Kwi kithomo ndene ya cukuru yetu ya Mbuju Primary School, aria tugwatanirite na alumni ba Mbuju Primary School, tugaa twije turiunge cukuru igwitwa Kiborione, nontu ni performete bwega mono. Na naria Kiborione iri cukuru, otegera mantu ja environment iria cukuru iri ni umwe na iria igwetu, na mbuga inya igwetu niyo njega njega. Tugaa twije tugerie ku benchmark nabo, kenda tumba igu improve performance yetu ya cukuru, na kenda tumba igutethia twana twetu twa Mbuju. Na mbuge tukuthoma mono na cukuru ya Kiborione, na nkuuga jaja jonthe jatindi umbika nontu bwa gintu gitawa alumni support. Na ndi na mma tukiukiria kithomo ndene ya Meru County, alumni support ni kwendekana cukurune, both secondary na nginya primary. Antu ibagerie gucoka na aria bari primary school na aria bari secondary, kana inya ti lazima withire no uthomaira ku. Ukethira wi cukurune, umite nturene ina cukuru, tuge ti uperform bwega, kana ni uperform bwega, geria wone atia mwana ungi o Mumiru uria wi cukuru itiguperform bwega, ombe ikwija akathoma au uu. Kana wethira tukuthithia cukuru itukuthithia bwega, na ata cukuru iria ingi ikuthithia bwega na aria kuraja, yumba igwita ukajukia ana baba kana aciari, ukabaikia na aria bakona imbi ikuthithua. Tontu kithomo ukeja utegera tene ikiathongi, na inya thaa ii antu ibathomere. Kwou nkuuria Amiru baria bombere kuthomera primary schools iji cia naaja uju reserve gwetu na tumite, yethira ni kuthithia bwega, coka wongere kenda performance iti inya nkuruki. Twithira nandi itu tukulead na aria twi number one. Wethira nago wi cukuru na itukuthithia bwega, ukaigua aibu, coka inya wethira itwi kwi management. Jukia responsibility eku kenda tumba utethia twana tuu, tontu itwi future ya Miru. Nandi uu tukuthithia narua, ni aciari turetete beje ku meet aciari bangi. Ti aritwa bandi turetete narua, ni aciari. Kenda aciari baraniria, berana, batwi tuthithagia uju, ndere yetu natwi tuthithagia uju. Na iji program mbambiritie na cukuru cia naria mbumite, na ndi na mma kwenderea uu. Kuuma Mbuju Primary. Mount Kenya University tupatinite abo gwi program iji twambiritie. Ni program kwenda inenea ndene ya Miru. Twithira twina program iji ya exchange, student, pupils meeting, pupils, parents meeting, parents, teachers meeting, parents. Bacemania kenda tumenya Miru ri, ni ariku tukethira turi ndene ya miaka ingi ijite 20. Twithira twinthe itukuthugania umwe na itwina focus imwe.